Quandu ci vedi cambiata, da paisana tù sè. È tandu sò chì? Sè rimarcata. Ah, sò rimarcata da mè. Allora, oghje mi prisentu cù me fratellu caru, Petru, sò venuta à passà a ghjurnata insieme. Sarà da mè, quandu, stamane? Nò, chì stamane, a messa di a Ciriola, allora. Ciriola. Iè. È allora? Allora, ùn ti dicu micca, t'aghju purtatu un candellu. Un candellu? Ma ùn t'aspettà micca u cirone di a to cumunione, eh? Ah, nò, a mia piace. Perchè ci hè a crisi in stu mumentu. Ah, bò. Ancu i preti sò in crisi, iè, a precarità tocca à tuttu u mondu. L'annu scorsu, ci anu datu quistu candellu. Iè. À pocu pressu, mi pudia ghjuvà pà fà i me prigantuli, o pà signà. Ma st'annu, m'anu datu quistu. Aghju dettu: cosa hè? Un suppositoire? Aspetta, chjucu cusì. Allora hà dettu: ah, chì vulete, o zà Margarita? Ci hè a crisi. Ma quistu u t'aghju purtatu pà tè, eh, s'è tù poi fà qualcosa. Aghju passatu una settimana, u me fratellu, ùn ti dicu micca, oh, ma una tamanta emuzione, oh, chì settimana. Allora, dopu sta cosa di a messa, dopu aghju avutu una chjamata. Oh. Aghju avutu una chjamata. Quale hè chì m'hà chjamatu? Tù sapissi. Quale hè? Ùn ci credu mancu eiu. Oh. M'hà chjamatu Jean-Paul Luciani. Luciani. Micca u pastore, mi sò dettu, quì mi vole vende di novu i brocci. Nò, ùn ni possu più, mi sò dettu, di brocci. Nò, ma a so voce ùn l'aghju micca cunnisciuta. Hà dettu: zà Margarita, hè Jean-Paul Luciani. Jean-Paul Luciani? Oh, ma allora una voce. Hè quellu chì face a radiu, a sà, u cronistu di l'emissione U Caffè, cù Laurent Vitali. Ed hè cunnisciutu. È allora l'aghju dettu à i Tarrucconi, aghju dettu: i Tarrucconi, m'hà chjamatu Jean-Paul Luciani. Ci n'hè una, si n'hè svenuta, aghju dettu: cosa t'hai? Hà dettu: ùn hè micca vera, cosa m'avete à dì? Oh, chì bell'omu, chì bellu brunu, t'hà una voce cusì calda, chì mi entre u sole in a stanza, quandu u sentu. Aghju dettu: ùn fà micca entre troppu u sole, ma t'hà da fà calore, chì sò questa, eh, aiò. Allora hè vera, un omu cusì, ah, ci hà dettu chì hè. Hà dettu: zà Margarita, m'aghju da occupà di voi. Oh Madonna, dite chì ogni pocu mi pensu di pudè ritirà, è hà da pensà à mè, ah, mi face piacè. Allora, chì vulete di mè, o Jean-Paul? Hà dettu: v'aghju da mette in manu à Valérie Franceschetti, a sà, quella in Bastia, a bella zitella, hè brava è tuttu, m'hà chjamatu. Hà dettu: zà Margarita, ci hè da cuddà in Bastia. Aiò, a me zitedda, ùn sò micca troppu in gamba pà cuddà in Bastia. Aghju dettu: cumu facciu pà cuddà in Bastia? È po ci hè u coddu, è po ci hè un cunducente, hè più vechju chè mè, zitedda. Allora hà dettu: zà Margarita, pigliate u trinicheddu. Aghju dettu: trinicheddu, trinicheddu, eiu dicu: cuddà, cuddà cumu in Bastia? Hai capitu? Quandu eiu, incù u trinicheddu, dopu mi pò fà andà à Picchetti, Franceschetti, mi pò fà andà à Picchetti, perchè sò morta. Allora, Jean-Paul Luciani, oh, chì bravu, hà dettu: ùn v'inchietate, zà Margarita. Hà dettu: v'aghju da mette in manu à Cristofanu Zagaglia. Aghju dettu: bè, passu da manu à manu. Allora, bè, ma eiu scopu di dà una manu, sà? Chì noi simu sempre stati à parà a manu, eh. Allora, m'hà chjamatu stu ziteddu Cristofanu Zagaglia. Sà quellu chì face a meteo? A meteo. È chì face l'emissione, aspetta, m'hà dettu l'emissione In vitro. In vitro. Micca in vitro, mi face dì bestialità. In vivo, In vivo, iè. Allora m'hà chjamatu, allora, sì Jean-Paul Luciani t'hà una voce calda, stu Cristofanu Zagaglia pari un anghjulu quandu ellu parla. Mi sò dettu: ma allora chì, sò andata in paradisu. Una voce piacevule. Oh, cumu m'hà incantatu. Hà dettu: zà Margarita, ùn vi ne fate, aghju da vene à truvà. Simu andati à vede l'emissione di Dite a vostra. Bon, aghju dettu, facciu un sforzu perchè hè Ghjuvan Carlu Marsily, perchè eiu tengu caru stu ziteddu, è u travagliu chì tù faci in giru à a lingua, hè un travagliu però maravigliosu, è po aghju ritruvatu i me amichi. Allora, eiu mi mettu a voce, ci vole una settimana, ci vole una settimana. È dopu un pocu chì tù cuminci. Aghju dettu, nò, ma chì da parlà. Allora, avete i Tarrucconi. Ma sò cuntentissimi per i ziteddi di i Tarrucconi, eh. È po, ùn ti dicu micca, chì sò amatori. Amatori. Ti vuliu dì, hà dettu, i ghjovani ci hà da parlà. Cumu vedi? Chì ùn mi strana, vedi? Allora, guarda, eiu sò stanca, stanca morta. Ùn ne possu più. O figliè, t'aghju purtatu certi affari pà tè, eh. Ma to moglia hà da rientrà quandu? Perchè manghjemu quandu? O figliè, allora, à passu ùn hè ancu quì to moglia. S'hà pisciatu. Allora. Poi, ti hà spazzatu a cità, ti hà spazzatu tuttu. Hà spazzatu tuttu Aiacciu, in verità, s'hà fattu. Oh, ma ùn dì micca perchè ci stà à sente, hà da parlà. Ah. È sai, sente cumu saetta. Ah, saetta. T'aghju purtatu l'imbrucciati, uè. Francescu chì ti manda questa. Hà dettu: dui imbrucciati pà tè. Una pà tè è una pà Piscià. Dopu, s'è tù i manghji tù, hè listessu. Ma tù i manghji tù, eh. Aghju purtatu i fritelli, u me fratellu, i fritelli, li vedi, tè. Và bè. Tè, manghja i fritelli, tè. È ci manghjemu noi questi, tè, mettili quì. Aspetta, ti mettu un... Mettu una carta, un tantinu. Oh, mì a ghjacara, tè, o figliulè. Veni quì, bella, veni quì. Veni quì, oh. À mè mi piace, sai, a ghjacara, tè, o figliulè, tè, questa hè pà tè.